Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Me 2020. Aññí Nur, Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottí cúrut mazé ahám hotá, ruza zargói akéri thaim, ziyántu faro ebadot goró, guná maf só. Ziyántu faro ebadot goró, nizot lá ekkán dec mago. Ziyántu fari ebadot goró. Abá biyaram duniyar mazé zibá aiccé añár koumottí nuaibóllai kucíc goró. Ziyántu faro ebadot goró, añárar uore zibá agolóta furan abá biyaram solér, ibáttu añáráre Allar ot basai rakíbollai, bekkúnottí mehfús rakíbollai, ebadot goríbollai toufik douk. Amin. Sobse ahám aziya ekkán Borma sorkare dhoraiyé Rohingyare, yián óiye dé very big problem. Borma sorkare dhoraiyé dé Hatgananó beci dhoraiyé. Dhoraiyé dé yián, zebar héçe zailé, honnót gilé añáráre dhoraibóu dé, añáráttu cisí yián boóut zobanalóta bafon accíl, hár bar Rohingya Free Zone or zoriya. Rohingya ókkol refugee ó, mane ki ibáre refugee hoó, dec, woton sári arekkán wotonot zaiyóre zudi Torkiyot wagói bóille, yiánoré refugee en hoó dé. Firiyoré zagói, honó ekkán hál noó. Demand ó mazé en diya foribóu, en gorá foribóu, en gorá foribóu, lekin híyot ódde, ikká duré mikká nuaiyé cisí. Híyot ódde. Ze decót e duwá sorkaror mazé ó, e sorkar dunúwaiyé ódde milamil goillé mottor añára mazottí fúrai zaigói. Ubáiyó mare, ibáiyó mare. Nuksani dunúwaiyé goré añára mazotté, añárar éilla óite óite añárar dase citizen foijjonto atottí geiyói. Aziya yó añára zudi decór mazé e halotor mazé zaitam boi, añára ekkán duk faileyó, ekkánor bicí duk faileyó, añárar dase purbo anewala nosolollá, añár nosol de furai giyói. Anewalar lá zudi kiccú mehénnot gorí, tóile añárattu faida yián oddiya. Aijja Ruáingaye foóila kamiyabir círi, ekkán baade ekkán aiyér dé, éçe bútore yián ekkán bicí kamiyabir círi. Kiyólla hoilé añára nuksan háiyoré boói táikki, duniyaiye honó ham nogorér héen noó, duniyaiye ziyán ham gorér yían ekká díre asé óde, kiyá honó siyasotót golot ónni yíanoré báfi síntiyoré goré dé. Ekkán cisóre óittor bar ricas goríyoré baade tóiyoré maincór muúnti ané. Báfa sínta goríyoré. Hétolla ICJ mazé ziyán amól diyé ítararé híyan óibo, aforibóu dé, óibo dé, lekin bettó zai nofaribóu. Yián goríbi diya en hoiyóre, homor mazé, cótor mazé 80% tattú gorí dahá foribóu, 20% te dase, bahána dile háçibóu dé. 80% tattú gorí dahá foribóu. Hodún hotá asé. Tóile ICJ-r 23 taríkka riport solibóu hámaka. Héçe ekkán dhoóñr point raikké, yián very big point, kiyólla hoilé, zibá guá ekká fomma dé, ar Arkanor mazé 10-cán cóor, korib 11-wán cóoror mazé Ruáingaré dase torottú betor goijjé dé dekór. Houwán? 11-wán cóorot. Tóile torottú betor goijjé dé cín foóila Dhokthor Ueme hoódde, íte ki hoiyé dé, Plenleniya cáthare wenji hoóde manúic uggúa zudi torottú gilé goi, híyan córkaror ói zagói. Ítar nizor mukór awaz. Lekin ehón hoódde noó, torgán tor. Toi yían ói zargói en hoódde kiyólla, añárattu citizenship nái dé hétolla. Añárattu, añárar buli hoiyóre ekkán, yián louk painkuwang, louk lekuwang, añáráre noó dé. Freedom noó dé dé hétolla buliyóre hoi faredde. Toi freedom de añár théngot aññí kurúl maijjí dé nái, freedom ki añáre noddíl né? Dil dé thaim uggúa aiccíl. Añár ki nái, aza felaiyí dé. Azaile ar dóre dibou hone. Tóile 10-cán cóorot mazé ze Ruáinga torottú betor ói giyói, tor híyanot mazé abbaró Ruáinga zaiballá kiccú zai faribóu dé héndilla kiccú foóñsiyóre, ijjotor sáñte foóñsibóu dé héndilla kiccú bebosta solér. Arkanot point híyan loiyóre Arkanot mazé larái tíya garái nofaribóu. Yián ekkán gom gorí big point. Uán loiyóre yián dekká maille mottor yián cóñço fori zaibóu goi. Lekin mana gorí faribóu dé. Honnán, ziyán néki Ruáingar zaga zobin Mogé kobza gorí felaiyé. Ruáingar don sompottí, biça bari cóor Mogé kobza gorí felaiyé. Híyan, híyanottí Mogóre fádi goitté larái bon gorí nofaribóu. Larái bon goillé híyan fádi noóibou. Yían zottót fádi noóibo, yían zaga alok noóibo, eri diya noóibo, Mogé eri nodibó. Yían eri diya báfoilla ódde óile larái zari táa foribó. Bormar sorkare yían bála zane. Duniyar muúntu zaiyóre zodi hali zaidú manúic ká maijjós, yían zodi fusár goillé mottor, íte ekkán zuab dibo de ki, añáttu zaga yían, tuáñra hoódde ki, Ruáingare, Ruáingar izzot mozin zaga yíanor mazé loizaiyóre ditogói hoiyós de. Amor goijjós, toi eçe larái gorár, larái óto Mog bagi añárálloi larái gorér, Mog bagiye larái gorér de hétolla añára toi ítaralloi larái zari rakíyore zaga yíanoré fádi gorí koum ibáre eçe loiza forer ódde. Fíth ói zaibói goi hotá yían, yían ottí agaráile mottor. Kiyólla taráttu Mog bagi asé dé híinor bole tará zaga yíanottú no uçér. Añáráttu zaga yíanottú Mog híinoré tulíbolla buli laráire zari raká forer. Ítararé mari mari duré gorá forer, ítararé de asé yíanottú tulá forer. Hotá yían fíth, yíanor mazé ar kiccú cók sára. Toóu hoibó de decóittar no more fán, hámaka añththá maille de fuçí mas moribó. Buk maille duwá uggúa no mori táibo né, duwá uggúa no moille yíanoré larái hoibó né. Yían hámaka targán fíth ói zaibói goi. Dusára point. Tóile aijja 2012 mazé laiggíl diya. Bangladecót mazé ziín foóñiccá iínor hotá aijja honó dur bútore no aiyé. Mogor doccán cóorot mazé Bangladecót aiccé dé híin uddúa aiccúa. Doccán cóorot mazé. Añára kessú maincé buzídde, Bormár zehénot mazé cisín nái falla. Doccán cóorottú manúic ikká ikká abul tabul ói giyói dé manúic cisín. Hítarar mukóttu hoódde hotá iín hoóiddiya. Doccán cóorot mazé hoódde manúic Ruáingga ókkol ikkáttu ikká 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 ói giyói ya. Ruáingga en hoór, midiya ókkole ki hoódde Ruáingga. Aksoriya or ektorfa midiya ziín asé, iín edde no hoibó. Ziín niki kabáttu duniyaittú ceña gorédde midiya asé, iíne Ruáingga en hoór. Tóile ehón mazé zaiyóre point foijjé dé honnán Ruáinggar de asé zobinor yían. Foóila bar kamiyabi círit mazé ekkán bade ekkán foóñser dé eçe yíaiyó ekkán. Ruáinggar zobinor uore obi Aikkafot mazé ekkán zagat 4000, korib 4500 foijjonto gór boói giyói Ruáingar zobinor uore. Ruáingattú ki ói giyói dé, añáráttu iín giyói, 1942 mazé dé asé, 1935 ollóta larái ódde, larái híba gorát mazé dé asé, fattirikilláttu, fattirikillar mazé tinnán gabi mosóit, houwán tinnán, fattoror mosóit houwán asíl tinnán. Tinnánor mazé ekkán dhebal, añárar zomanar mazé añára dekídde ekkán ki, ekkán faiyí dé dhebal, musolman fara nái, báñgi felaiyé dhebal. Ziyán fattirikillar bondorot mazé, bondor hoódde zañs gañçari, bondor hoódde yían, ki hoódde, zañs gañça, híyan Ruáinga hotá ebbá asás, bondor hoódde yían. Toi mogor aijó foijjonto Bormaye yíanor nam bondor rakí diyé ódde. Mane, toi zañs gañçar mazé híyot ekkán dhebalor giya mosóit. Tóile addiyan asé dé hoçé, ekkán Habolongor mosóit, ekkán Baár Habolongor mosóit. Soóñr, Soóñ hoóde eriyan, Soóñr elaka loiyóre, tinnán gabi mosóit, fattirikillar mazé. Tóile cisínoré hítara 1942 mazé tará íinoré lari felaiyé. Ar Ruáinga eçe foóñsi nofaré, ekkán zagat foóñsce. Habolong hoódde yíanot, addiyan mosóit, arigiyói. Ruáingar átottí giyói. Híin báñgiyóre tará taza taza gorí felaiyé, boóut Mog wagaira moijjé. Ekkán mosóit baki accíl, fore, 1998 or mazé, 1998 mazé, háñtor mazé mosóittán báñgi felaiyé. Foóri goiyó buzá felaiyé. Endila cisín añáráttu zaibou gói né buliyóre, ene, endila cisín hono añáráttu zaibou gói né, abbaró en hoiyóre beggúne báfa zubá gorér. Añára kiyá hoittór bosumla cisín giyói dé híin abbar añára nófai. Toi foóila bar añára ciz buli hoiyóre duniyair leisot uçón hoódde híin etó cúza hotá noó. Híin, Preni Ókcor mozibá asé, Raken Preni Ókcor mozibá asé, íte 14 tarík kialóta lekíyore hátát golai diyé. Íte hoódde 14 tarík kialóta lekíyore hátát ma golai diyé. Toi 14 tarík kialóta lekí hátát golai dile, hátaye ki hán dibó né? Lekin, no lekíle yó de tarík uggúa fissá gorí diya forotto hámaka. Tarík uggúa fissá goríyore diyé, tóile. Hóde añár hátar mazé gola aijjí Meir 14 tarikór lóti, 3 máicor bútore, Rakhine Bridge Road showroom e hoitó saádde ki, ítararé uottí amor goijjé dé, thaimottí, hóde 3 máicor bútore zaga yiánoré faádi dekí fan. Zeçé zeçé Ruáingga asé, zaga híinoré añára faádi dekí fan. Híinor mazé honó koum noboiyé fan, notáke fan. Kiyá híin Ruáinggar zobin. Lekin Ruáinggar zobin en hoódde yián uddá túra bohút. Tóile 3 máicor bútore faádi dekí fan hoódde híin 2012 mazé yá. Endila bana aijjó aikká forgán en hoódde. Endila Cokthó, Cokfru, Connima, Fattirkila, Mamra, Aikkaf, eçe Mongdu, Busidong, Rasidong, in bekkúnor mazé zol zol ainné dé Moge. No? Hone? Moge. Tó zol zol ainné dé zodi Moge en hoilé, añára baki kiyal gorí. 4000 foijjonto gór musolmanor zagar uore bañdí felaiyé. Hone? Mog báca ziín asé híine. Iín de asé uggúa Mog Paiyañcong. Giyári aññáte honór dóilla, Rekécong buli hoói taré. Mog Paiyañcong, Japanor mazé táke, hítar nam Rekécong en hoó, uggúa kitabi nam diyé duwa. Toi híte Bangladecóttu manúic loizai loizai héçe boa garaiyó. Tuáñráre zaga zobin diya zaibou, aiyó. Híin manúic Mongdú yó ainnil. Manúic híin Mongdú yó ainnil. Manúic híin de asé, Mongdúr mazé yó oinno oinno elagattí, Aingottí, Aingottí, Mamrattí, Cokfurottí, Paluattí doot di diyóre, tuáñra gorib gonda táile, tuáñráre zaga zobin diya zaibou, tuáñra eçé aiyó en hoi Mongdú ainnil hodún. Abbar giyé goi. Fiçat dóri eri. Busidongor mazé hodún ainnil, kiccú asé, kiccú giyé goi. Tó Aikkafor iín main cóor duwa, zodi foro bóle hoor, tó uno saijjó cóor, cóor hoó de yián héndilla dami ciz. Mane cóor ma manúic forote soli fare. Tóile hé hísabor uore ítara gór bañdíte bañdíte kobza goijjé, ite ettór, ite ettór, ite ettór, en hoó hoó ekkani dui hani dóri kobza goijjé. Kobza goijjé de héçe korib 5000 foijjonto gór bañdé. Rohingyar zobinor uore. 5000 foijjonto gór bañdé. Ar híyanor uore hoódde, uggúa Ó Cholá hoódde ukil sáb, zibá international bokcíc faiyé duniyaittú. Híbayé hoódde, Bormá sorkare yián nogorér buli. Yián nogorér buliyóre honnán bodoli féladi yián nogorér buliyóre zagat mazé boiccé dé iín tulí noder buli te duniyaiye taré engorí siber. Yián taráttu aró age gorón accíl. Yián goríle yó saf homi zaibói duniyaittú, zar zaga taré di felailé. Yián hoódde ukil, Ó Cholá hoódde íte gorédde. Tóile yíar baade zaiyóre aró hoódde ki, e zaga híin Ruáinga zaga, ar de asé héçe uitará aiyóre boiccé gái 4000 foijjonto. Tóile sis híyanor mazé arekkán beci dhoóñr point, kiyán hoilé, zará néki 5000 foijjonto gór bani táikke, hítararé asúrar así fuemozin buá garaiyé dé noó en hoóra, aijja juab di féladde. Lekin taráttu yó ekkán habos ekkán endilla endilla asé. Taráttu yó ekkán habos ekkán endilla endilla asé. Héndilla héndilla habos ekkán honnán, asúrattu besa kina goijjé dé héen óit fare, sorkari babe diyé dé héen óit fare. Sebon Saiyar Wenji Uem re hoódde, híte hoódde ki, zibá néki Bolodiar torfóttu eriya. Híte hoódde añára hítararé rosmi buá goráiye dé héen óno, añára miting goríyoré de asé, tararé zaga iín diyé dé héen óno. Tará unti unti aiyé aiyóre boiccái dé. Boile goi tará gírak héen gorí diyé zar zar gán tete borate corate, e? Yá ekkán hoóra. Toi endilla aró doccán cóorot mazé endilla asé, zaga iín bekkúnoré sáf gorá foredde eçé Bormáye bana foila cúrot ekkán zaga ziyán Aikkafor mazé dóijje gái. Toi yían ekkán ICJ-r mazé háliya fóru riport diya foribóu dé, riportot mazé de asé, duniyair muúntu ekkán bol diyoré daháibollá, yá ekkán sis asé. Ar de asé, kissú manúic eri diyí ziyólottí, yá ekkán sis asé, daháibou dé héçe bútore. Kissú manúic añára ziyólottú eri diyí. Ar yá ekkán, aró héndilla diyan ekkán sis de asé, Bormáye loi raikké, iín daháibou dé eriya, duniyair muúntu zaiyoré. Toi bad baki hoódde tuáñra kucíc goillé, añára zudi mehénnot goillé, añára zodi boddac goille, añára aró kessú zait fari. Sobsete bola, bora mehénnot Rohingya thaimodor. Rohingya thaimodor zodi zaga iyanot bodare gurat zari no táito, 1978, 1978 maze ziba dai daiye, 78 maze manúic ekulti aiyer, okulti zargoi. 96 maze manúic ekulti rifujit aiyer, 10,000 10,000 tiya dile okulti zargoi. Añárar onubhob ziyan asé, añára muúmikká báñgi unde ziyan asé, añára iyanore age zar loi zai no fari. Manúic okulti aiyer, ekulti matá gona 10,000 tiya dile odo zar gorotte abbar zargoi. Kessú goledde aijjó, kemor maze 1 mac uddá no, ar kessú aiccá uddá no, okulti hodún zargoi. Toi aijja Rohingya thaimodor maze asé buliyore, alhamdulillah, añárar ziyan ekkán hékule zaiyore, añárar ettefak sára boiyore, mone hoóde héndilla añára boiccúm boi hoóddiya. Kiya? Bormaiye sára no de, Moge zane marer, Rohingya thaimodor ye farer de héddur sóoler. Ei anor uore borbazadi Rohingya ye boddac goriyore, añárattu thaimodor asé de na, koume yo tarar uore acá goijje, Allaye zodi toufik de, tara yo koumor uore boddiyore, koumor fuainde koumore de asé faida dibolla buliyore ham zari raikké, e halotor uore aziya kessú tha ói aiyedde. Kessú ói aiyedde. Rohingya thaimodor ye hailla, zodi Rohingya thaimodor fana ói giyói en hoile, yar agor guar dil, ham ibá zari cúru ói zaibo 2012-r dil. Sab gori clear cut Bangladecót maze, tor decót maze, Bormare nuksan goredde, RSO ola asé, ar folana dosana asé, otó dilla party ókkol ziín accíl híin asé. Bangladecór sorkare totally añár eçe nái, tui aiyóre sek gor aiyén hoi. Tara aiyóre 2000 salot, 2002 salot, 3 salot, 2, 3, 4 bosór fan éilla objection di diyóre sek gorí 2012 mazé. Ar Bandorbonor Moge clear cut de asé, héçe nái de yían totally hoi fariyóre, kiyá tara héçe duñrat de, duñrer tarar elaka foijjé. Nái de yían héçe bútore Rohingya thaimodor nái de yían hoi fariyóre. Tara 2012-r mazé nissú nabud goríballa buliyóre hamla ibá goijjé dé. Ene nissú nabud goríballa buliyóre hamla ibá goijjé dé. Lekin Allaye raké, Allah bole mare ke. Allaye rahámot goijjé, bondaye ki goríbo? Kessú gorí no fare. Bas, híba gilé ki óiye? Ar goijjé dé none Rohingya thaimodor. Arakan Salvation Army. Cúkuriya, Allar mazé bekkúnore rahámot gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.